Thessalonika umodho ngal 5. Jo wan, ngo ngahyu thiow, wu be room gweed yihru kejea Jeacuu ubeehn cahng ni, ngo ngahyu ne cohg kejea cahng beehn Ruohdh, ngaa muu ungahy ngo tooro, ubeehn ne lwaahd, wa ka ne beehn ngad kahwe ke waahr, ngo ubeehn ne lwaahd, nye kaano uthub yaa kuu ayiihe ke beel kob gene, wa beehda wiih piny awuohbo. Gihn me raaj me yoad won tooro, unahg nye kaano, e nuu upaahr wudh gen oogo ke beehne, uguo gihn me raaje pahdh wudh gen, uguo paah wa raahm nyoohdo e paah dhaage oogo. Kaano e dhe yooh me cahg gene ke yoado keehdo tooro, ne gwii rog gen ke nying beehn Jeacuu. Abea wun jo wan, gihn muu upah wun oogo tooro, cahng ubeehn Jeacuue, bang gihn wu ake beehdo e wu koar beehne, thiow wu yaa ayiiho, wu be room keehd yaa kuu ayiiho, wu be room neehn man, bahnge decahngo be room ke dewaahr, dewaahr gihn beehn rih dhaano be niide, abea decahngo gihn beehn rih dhaano, ngo niid dhaano niido. Wo uroomo wa decahngo, gihn beehn rogo niido niido. Nea neehn maano, kea baro maalo, ubeehdo wa decahngo, maano e rogo agwiiro, maa wudho kwel ne koar beehn Jeacuu, rogo ke romo ke yaa kuu ayiih, yaa kuu ayiiho gihn me ngahy gene ke nying beehn Jeacuu ngo tooro, noono e ge ubeehdo e ge agwaahg, wa mar ngaa me nii muudho, wale ngaa maa anahg koonge. Abea wo ge yiih lum Juog, beehdo e wudho kwel, kedea baro maalo ke gaahn Juog, kedea cejo dhe yooh me nhyaaro yaa kwaahdh won, kedea ciihmo cwihnyo, beere wo bar maalo ke yiih gihro, bang gihn ngo ngahyo kejea Juog wo aboadhe, giih nu ge nuu ukony won. Juog wo kuu akwanye bang ukihme won cahng thoo neehn yaa kuu ayiiho, wo kwanye beere wo boadhe boadho ke nying Jeacuu Kriihjto Ruohdho. Jeacuu athow ke nyingo, bang ubeehdo keehde tiehd cahng ubeehne, keehde me poohde e wo kuow, wale keehd maa anaa athowo. Neehn kaano akwaan ayiihdh luube yihru, baru maalo ke ciihm cwihnyu, neehn ka yugu ngo. Jo wan, ateed wane yihru kejea wuoru yaa abuohj ke tiihj ke nyingu, ge naa yaa doonge nyumu, yaa arob gihn tiihj ke nying lum Juog yihru, wuoru gen keraahyo, kedea nhyaaru gen bang tiihy tiihy gene ke nyingu, ngahyu beehd beer ke rogu. Jo wan, wa daahd uyugu giih ni, teedu ngo yihr yaa nyaahbo utiihy gene, meehgu cwihny yaa aduun ge bahw ngahmo, maa konyu yaa nying ge bahdh, kedea wu ke rubo e doohn nu ajahngu yihr nyoge. Dhiilu ngo ke ngahyo kejea wiih awuohj ke coal kaa awuohj moogo, kedea ke nying nihn nahge ke gihn me beer e ne yugu yihr yaa ayiiho, kedea yihr kwaad dhaano cang. Beehdu e cwihnyu med, kedea kwayu Juog kaa kwayo ke cahng cahngo, kwaad gihn tiihy ree now yihru, kea muohju koohr Juog muohjo. E naa gihn daahd Juoge yihru, yi beehdo gihn anweehd wun tiehd keehd Jeacuu Kriihjto Ruohdh. Wu ke kweer ke lihng lubo maa arob Wahy Juoge yihru. Thiow wu ke kweer ke lihng lubo maa arob yaa agamloohngjuoge. Wu ke guo kweer, abea kuongu yihdh nyepinye ke kweenyo, ne ngahy ngo kejea lubo beehn ke bang Wahy Juog. Caahdhu kaa dhe yoohn yaa ayiiho, kweeru ke tiihy giih me reje, e daahd wun ke tumo ke gen. Juog ngaa cub kar beehdo me beer yihr yaae, ngo kway wane kwayo, ucube tee yihru, tee me meehg wun bar maalo ke beehdo maa wahb, me pahdh yi cwihnye beehn Jeacuu Kriihjto Ruohdho niide gihn beer. Naa atiihyu cahng uduue, Juog wu ucuohne, kedea unahge e nuu umeehg wun, yoad beehd me beer, bang gihn ngo arob athiir. Jo wan, kwahyu thiow ke nying wan, maahdhu yaa ayiiho yihr wan ke cingu apaar. Aroba yihru kaa amor gihr Juog, kejea kwaanu warga gihra gihn ni yihr yaa ayiiho cang. Beehn Jeacuu Kriihjto Ruohdho cube muunye yihru cang.